Tikilluaritsi. Qujanarlu takkussinnaagassi ukioq manna timersornerup silarsuani nersornaasiinermut 2020-mut nersorniaatitsinermut pisussamut. Ukioq manna soorunami allatukkajaat nersorniaaneq pisussaavoq corona peqqutaalluni. Taamaammat matoqqasumik ingerlanneqarpoq maani Taseralimmi. Taseralik alaa. Neriullutalu soorunami aappaagu allaanerulaartussaassasoq. Sunngiffimmi pisortanngorlaajuunga maani Qeqqata Kommuniani. Unalu suliaq siulleq uanga taanna aallullugu ingerlappara. Una sapaatip akunnera naalakkersuisuninngaanniit maani tikittoqarpugut. Martha Abelsen tamaaniippoq oqalugiassalluni. Martha Abelsen, takanna. Qujanaq. Assut Sisimiunut tikilluni aamma tuaviorpallaarnani sivisulaartumik maaniilluni iluarpoq. Nunaqarfissinnut allaat anguppugut, ullullu tullii suli aamma maaniikkallassalluta. Marluulluta angalanikuuvugut, kisianni Katsi pisassaqarluni ullumikkut Nuummut uterpoq. Aamma taanna sinnipajaarlugu naalakkersuisut sinnerlugit oqaaseqalaassaanga. Kommunissinni timersornikkut pisumut qaaqqusinissinnut qujavugut, qujavungalu maaniissinnaagama. Nuannerpoq misigalugu timersorneq maannakkut pissutsit immikkut ittut nalaanni qiimanermik ataatsimoornermik inuummarinnermillu alaatsinaataqarsinnaanitsinnut iluaqusiimmat. Isumaga malillugu piffissaq nalaapparput timersornerup pingaaruteqarneranik paasinninnerup annertusiartuinnarnerata nalaaniittugut. Timersorneq kikkunnit tamanit illup iluani silamilu sammineqarsinnaavoq. Timersorneq pisuni amerlasuuni inuiaqatigiinnitsinni katersuuffiusarpoq. Taassuma inuusuttortagut timersornikkut peqqinnartumik pissusissamisoortutut inuuneqarnissaminnut isumataartissinnaavai. Tassani Sisimiut allatulli ippoq. Najukkassinni nunatsinni aamma nunat assigiinngitsut akornanni iluatsilluartunik aaqqissuussisarpusi. Tamakkulu nammineq kajumissutsikkut suliarinninnikkut ataqatigiilluarnissigut aamma nukittussuseqarnissigut pisinnaalersimapput. Tamatta kissaatigisinnaavarput aalajangiisinnaallutalu aaqqissuussinernik ingerlatsisoqassasoq. Kisianni aamma nalunngilarput tamakku iluatsittumik piviusunngortinneqarsinnaanngitsut kajumissutsiminnik suliumasunik nukittuunik peqanngikkutta. Naalakkersuisut isumaqarput inuiaqatigiinni maligassiuilluartut maluginiarneqartarneri annertunerusariaqartut. Taamaattumik ulloq manna ukiumi matumani timersortartutsialammik ataqqinnillusi toqqaaffiusussaq pingaartipparput nersornaat tamassinnut kajumilersitsisuugilitoq aamma tapersiilluarilitoq timip aalatinnissaanut nunarsuatsinni nunatta siuttunngornissaanut. Nersornaasinneqartussat tamaasa pilluaqquakka minnerunngitsumillu timersornermik nuannarisaqartut tamassi pilluaritsi. Qatanngutigiit Angutimmarik aamma Akutaaneq Kreutzmann Danmarkimi najugaqarlutik nunatsinnut uteramik Qeqqata Kommunianit saaffigineqarsimapput. Tassani timersornermut peqqinnerulernissamullu inuummarissaasutut suliniuteqarnissaat anguniarlugu. Siunertaasut ilaat imatut nassuiaatissartaqarpoq. Tassa ataatsimiissutigissaqarput kisianni immaqa isummatsinni taanna timersornerulernissaq taavalu immaqa peqqinnerusumik inooriaaseqalernissaq. Taavalu immaqa timersornermut qanoruna ililluta siuarsaasinnaasugut, imaluunniit inuit ataasiakkaat qanoruna kaammattorluta siuarsarsinnaagigut aamma. Taanna taamatut suliniuteqarnermi angorusutat pingaarnerit aamma inissinneqareersimapput. Taakku eqqarsartariaatsikkut allanngortitsinissaq taakku immaqa pingaarnerpaapput. Soorlu timersoriassagaanni sungiusarnerit tamaasa takkuttariaqarnissaq, piffissaq eqqorlugu takkunnissaq, haalip iluani timersornerup iluani soorlu peqqut pissuserissaarnissaq, oqaatsitigut pissutsikkullu taakku. Taakku immaqa uanga siullermik allanngortikkusussagaluarput. Sunaluunniit anguniagaq aallartiffeqartarmat peqqinnerulernissamik inooriaaseqalernissap timersornerulernissamullu suliniutip aallarnerfissaa nalornissutigineqanngilaq. Meeqqani taanna aallartinnissaq, paasititsinissaq meeqqanut timersorneq qanoq pingaaruteqartinnissaq taanna siullertut allannguutitserusunnarpoq taavalu angajoqqaanut taanna soorlu peqqinnissamut tunngaatigut soorlu immaqa oqaluussinerusinnaaneq spilli tamakku piialaarsinnaanerit tunngavigalugu. Una paasitikkusunnarnerma soorlu haali. Uagut peroriartorfigigatsigu nalunagulu soorlu ilaa taakku ataatsimoornerit haalip iluani qanoq pingaaruteqartigisimanersut uagutsinnut. Inuit oqaluuserisarpaat soorlu uagut ataatsimuullaqqissumik uagut peroriartornikuugatta haalip iluani. Taava massakkut ataatsimoorpallaarunnaarlugu siammarternikuunerma taanna malunnartorujussuuvoq maani. Haali pinaveersaartitsiffiusorujussuullunilu allamut saatsitsisinnaagami. Taanna aamma angajoqqaanut qanoruna. Utertikkusunnartorujussuuvoq takutillugulu qanoq nuannertigisinnaanersoq aamma. Imatut unammerujussuunngikkaluarlugu angusarissaarniarpallaanngikkaluarlugu kisianni taanna ataatsimoorneq taanna. Uagutsinnut pingaartorujussuugami aamma qanormaa. Kulturi taanna utertikkusunnartorujussuuvoq ukununnga kingullerni. Suliassat qilanaaralugit isumalluarlutik siunissarlu angusaqarfissatut ornillugu peqqinnerulernissaq timersornerulernissarlu pillugit sulerusupput. Kommunillu suleqatigilluarnissaa aamma neriuutigineqarpoq. Ataatsimiinnissarput utaqqikannerparput suli aamma ulapersaarnikuunermik taassuma kingorna. Taanna siumut qanoq inissitsiternissaa taanna suli amigaatigaarput, suliap ingerlallualernissaa. Taanna ukiunut taami aallartiinnartoq ilumut inissittuugutsigu immaqa toqqassagaluarpoq. Eqqarsaatigereernikuuarput soorlu aamma nunaqarfiit tikinneqarnissaat. Illoqarfiinnaannginnami Qeqqata Kommuni. Sisimiut Maniitsorluinnaannginnami. Nunaqarfiit ukua inoqartut puigortaratsigit haaleeraqartut. Taamaammat aamma taakkua sullittariaqartussaagatsigit. Illoqarfiinnaavissuit eqqarsaatigilertaratsigit ajoraluartumik kisianni uku nunaqarfiit soorlu Atammik haaleeraqarpoq, Kangaamiut haaleeraqarpoq, Itillit Kusarfinnguakkut pisaartussaagunarpoq aamma. Taakku katersorsinnaagutsigit arlaatigut uagut soorunami ikiutaajumaarpugut taamatut. Suliassat piviusunngortikkusutat anguniarnissaannut qatanngutigiit aamma pisariaqartitaqarput. Suleqatigiinnissaq kommuniminngaanniit. Taava uagut nammineq uagut kisitta saaffiginnissinnaannginnatta. Imalu saaffigereerpaatigut aperaluta taamatut Qeqqata Kommuni qanoq oqartarpat. Sundhedsambassadøritut taamatut taaneqarpugut. Taava soorunami aamma ungalulersortariaqaramikku suut suliaritikkusunnerlugit. Uagut eqqarsaateqarpugut suut suliarerusunnerlugit. Kisianni aamma kommunip iluani ilaa soorlu suut anguniagaappat taakku aamma paaserusunnartorujussuupput. Taava uagut tassunga ilanngutissagaluaratta. Taavalu ikioqatigiilluta taamatut sulisinnaassagaluaratta. Haluukkut tamassi. Tassa ullumikkut kajumissaasiinissarput timersortartunik kommunip Facebookiatigut toqqaannartumik malinnaavigineqarpoq. Tassa siunertaagaluarpoq Maniitsoq Sisimiullu ataatsikkut taamatut ingerlanneqarnissaat kisianni kommunip Facebookia ataasiinnaatillugu ajoraluartumik ataatsikkoorsinnaannginnatsigit taamaattumik Sisimiuninngaanniit massakkut toqqaannarpoq. Taava Maniitsumi kajumissaasiineq, nersornaasiineq kingusinnerusukkut kommunip Facebookianut ikkukkumaarparput. Taavalu nuannaarutigisorujussuuarput uani sapaatip akunnerani Sisimiuni pisoqarfiulluarnera eqqoqqissaavillugu naalakkersuisuninngaanniit tikeraarneqarnerput. Tassami meeqqat peqqissusaannik atuarfinni misissuinerit inerneri ippassaani atuarfinni marluusuni saqqummiunneqarnerani naalakkersuisuutitagut tamarmik atuarfinni avillutik peqataapput. Taavalu ullumikkut Martha Abelsen qujanartumik aamma tamaaniilluni. Taamaammat maaniinnersi eqqorluarassi nuanneq. Taavalu tassa timersornermi siunnersortitaaq imaluunniit utoqqatserpunga sunngiffimmi pisortartaarput Tupaarnaq Kreutzmann tassa sulilernikuuvoq. Isumalluartorujussuuvugut Tupaarnaq aamma inuusuttuaraalluni aammalu kingusinnerusukkut qaffasissumik timersortartuunikuummat. Taavalu arnaagami friskersuaq taamaammat peqqinnermik suliniutitta timitalersornissaanut soorlu ukua aatsaannguaq qatanngutigiit Kreutzmannikkut aamma peqqinnermut ambassadørinngortinneqarnerannut sutigut suleqatigissanerigut Tupaarnakkut suleqatigalugit ilusilersornissaa tullinnguutissavarput. Taamaammat Tupaarnaq aamma tikilluaqqulaarniarsiuk. Tassa Tupaarnap suleqatissaa timersornermut siunnersorti inuttassarsiuteqqammerparput qinnuteqartitsinerlu naammasseqqammermat taamaammat piffissami aggersumi kina ikiortigilerumaarneraa aamma paasiumaarparput. Asasakka timersortartut, sungiusaasut, timersoqatigiiffinni suleqataasut, ilaqutaasullu tamassi. Kommunimiit ukioq manna kingumut timersornikkut sunniuteqarluarsimasunut nersornaasiinissatsinnut tikilluaritsi, tamassilu ukiortaami pilluaritsi. Tamanit naluneqanngitsutut ukioq 2020 tamatsinnut eqqumiillunilu tupinnarsimavoq. Aammalu pissartanngorniunnerit nunatsinni pisinnaannginneri pissutigalugit timersorneq aqqutigalugu inuiaqatigiittut nuannersumik ataatsimuulaartarnigut tamatta maqaasivagut. Timersortartuullunimi soorunami qilanaarnarnerpaallunilu nuannernerpaasarpoq pissartanngorniunnernut peqataasarneq pissutigalugu inuunermi puigunaatsunik misigisaqarfiusarmat aammalu pimoorullugu sungiusarsimagaanni takutitsilluarnissaq ilungersuunneqartarmat. Taamaattumik neriukkaluaqaagut ukioq manna kingusinnerusukkut tamakku misigisaleqqikkumaarlutigit. Pissartanngorniunnerit sukataarnissamut kajumissaataasarneri ilisimagaluarlutigit timersortartuutitsinnut tamanut kaammattuutigerusupparput. Pissartanngorniuttoqaqqissanngikkaluarpalluunniit pikkorinnerulernissaq suli anguniarlugu sungiusarnertik pimoorutiginnassagaat. Aatsaammi taamaasiornikkut nunatsinni timersortartut pikkorinnerpaat akornanniilertoqarsinnaavoq. Allaammi aamma nunatta avataani aningaasarsiutigalugu timersortartuulertoqarsinnaalluni. Tamannami qatanngutigiit Angutimmarik Akutaanerullu illoqarfimmi inukitsunnguugaluartumi Maniitsumi peroriartoraluarlutik aammalu Asii Berthelsenip meeraanermi ilaani Maniitsumi peroriartorsimasup takutereerpaat piumassuseqaraanni tamanna anguneqarsinnaasoq. Taamaattumik qanormita tulluusimaarnartigissagaluarpa siunissami aamma Qeqqata Kommuniani taamatut qaffasissumik timersortartunik nutaanik siunissami takusaqartalissagaluarutta. Kommunalbestyrelsimiit anguniakkatta sukataarutittalu ilagaat Qeqqata Kommuniani innuttaasut aammalu timersortartuunngikkaluartut tassaalissasut nunatsinni peqqinnarnerpaamik inuuneqarusuttut. Pissutigalugu peqqinneq tassaammat nuannaarluta kiffaanngissuseqarlutalu aammalu quersukulugata inuuneqarnissatsinnut pingaaruteqarnerpaat ilaat. Meerartatta peqqissusaat inuunerminnilu atugaat paasisaqarfigerusullutigit meeqqat peqqissusaannik Paarisa suleqatigalutigu misissuitsineq ukiarmi ingerlannikuuarput. Misissuinerullu inerneri angajoqqaanut ulluni makkunani saqqummiussuunneqarput. Misissuinerullu inerneri tassa ilisimasanik toqqammaveqarluta paasisagut aallaavigalugit suliniutit aallartinnissaannut qilanaaqaagut. Angorusoqaarpullu kommunimi inuusuttuarartagut tassaassasut nunatsinni pujortartannginnerpaanertik aanngajaarniutinillu atuinnginnerpaanertik pillugit nunatsinni nuannersumik tusaamasaallutillu maligassiuisuusut. Tamatumalu anguniarnissaanut tamassi kommunalbestyrelsimiit suleqatiseraassi. Neriuqaagullu peqqinnartumik inuuneqarnerup ileqqunngortinneratigut tamatta suleqatigiinnitsigut Qeqqata Kommuniani innuttaasut peqqinnarnerpaamik inuuneqalernissaat nuannersumik tusaamaneqaatigilerlutigulu angujumaaripput. Taamaattumik assorujussuaq nuannaarutigivarput qujamasuutigalugulu nunaqqateqaratta nammineq kajumissutsiminnik suliaqarnissaminnut piumassusilinnik nukissalinnik. Ilissimi tassaavusi uniinnarlusi susoqarnissaanik utaqqiinnarasi susassaaleqinerarlusilu maalaarusaaginnarasi. Meerartatta nunaqqatittalu sunngiffimmi peqqinnartumik aliikkusiarfigisinnaasaanik sammisassaqartitsisuusut. Pissartanngorniunnerit ingerlanneqarsimanngikkaluartut qujanartumik timersuutini assigiinngitsuni meerarpassuit timersorput. SSP-mi arpattartut amerliartortut siulersuisullu eqeersimaarlutik illoqarfitsinni susassaqartitsisarnerat isigalugit assorujussuaq nuannerpoq. Sisimiormioqaterput Inuutertaal eqiasuilluni timersuutinik assigiinngitsunik ingerlatsilluarnera pissutigalugu nuna tamakkerlugu timersullammattut innersuunneqaqqammerpoq. Aammalu Qalakkut minihallimi inupparujussuarnik ilaatigut timersoqatigiiffinni takuneq ajukkatsinnik timersortitsisarnerat innuttaasut aalanerulernissaannut peqqinnerulernissaannullu assorujussuaq torrallaasimanerat pillugu nersualaarusuppakka. Qalakkunnullu imaluunniit ilissinnut isersimasunut tamanut kaammattuutigerusuppara. Qasujaalisartarfittut, tassa forhindringsbanetut, pilersissimasarput ikani inissisimasoq. Innuttaasunit atorneqalernissaa anguniarlutigu aasariarpat ataatsimoorluta nipilersuut nippaallugu sakkutuujusaarluta qasujaalisartalernissatsinnik taakani aaqqissuussisoqartaleraluarpat qanormita nuannertigissagaluarpa. Timersoqatigiiffinnullu ilinniarfinnullu kaammattuutigerusuppara kommunimiit aalanerulernissaq anguniarlutigu sammisassanut aningaasaliissutigisartakkatsinniit suut sammisassat atortulluunniit pilersinneqarsinnaanersut allakkatigut siunnersuuteqarpullusi. Taamaalilluta suut pilersinneqassanersut ataatsimiititaliami susassaqartuni aalajangerneqarniassammata. Naggaterpiaatigullu nammineq kajumissutsiminnik suliaqartut tamaavimmik suliaat ataqqinartoq pillugu tamaavittoq qutsaviginiarlutigit pattaaterujussuartariaqarigut isumaqarpunga. Qujanarlu. Tassa Facebookikkut toqqaannartumik aallakaatinneqarnerput sekundialunnik kingulliulluni nuisarami, taamaattumik ingerlaannaq paarlaannaveersaartarnissarput taanna pisussaammat, taava tullinnguulluni nersornaasiineq tullinnguuppoq, tulliullutillu nersornaaserneqassapput. Siulliussaaq piukkunnaatilimmik nersornerinnittussaq ataatsimiititaliap siulittaasua Evelyn Frederiksen. Takanna. Siullermik tamassi ukiortaami pilluaritsi. Aamma innersuunneqarsimasut tamaasa pilluaqquakka. Ullut atukkagut, siornali atulikkagut, sutigut tamatigut suli ilinniarfigaagut. Ullut nutaat atulikkatta tamatta pinngitsoqarata mianersornissatta ilinniarnissaanut sungiunnissaanullu piumassuseqarnissatsinnut misilinneqarfigaagut. Tamaavitta. Taamaakkaluartoq suut tamarmik unittuunnginnissaat pingaaruteqarpoq. Aamma unammersuarnerit siornatigutulli pisinnaanngikkaluarpataluunniit nikallujuilluta sungiusartarnissaq timersuummut nuannarisamut pingaaruteqarpoq. Tamanna ualeq manna piukkunnaatilittut toqqakkatta aamma annertuumik takutippaa. Piukkunnaatilittut innersuunneqartup ilaatigut innersuunneqarneranit ima oqaasertalersorneqarsimapput. Pineqartoq inuusuttuaraavoq. Timersuummi ilaatigut kiserliornarsinnaasumik aallussisuuvoq. Piumassuseqarluni sungiusarnernut takkuttuaannartuuvoq. Ukiuugaluarpat aasaagaluarpalluunniit. Meeqqanut inuusuttuaqqanullu maligassiuisuuvoq. Ilaanni kisimiilluni sungiusarnermut takkuttaraluarluni aporfiginagit sungiusariartarpoq. Uteriitsuuvoq ilikkarusussuseqarluinnartoq inussiarnersoq. Ilakkuminartoq ikiuukkumatooq unamminermik nuannarisalik naleqqussallaqqissorlu. Pineqartoq isumalluarfigalugu maligassiuisuummat piukkunnaatilittut toqqarparput. Pineqartoq ukiumi timersuummi timersortartuuvoq. Emilia Damgaard. Uanga arpaaterniallappara. Nuannarigakku taavalu imminut unammillerlunga nuannarisarakku. Tallimariarluta sungiusartarpugut sapaatip akunnerani. Inuusuttuaqqanik ilaagaangama ikilaartarpugut kisianni weekendini amerlanerusarpugut. Immaqa inuusuttuaqqanik sakkortunerulaartarpugut taava weekendini pinnguaqaangatta ajornaq ajorpugut. Taamarsuaq anguniagaqanngilanga kisianni unammiaraangatta angusaqarluarnissara anguniartarpara. Timersuuna arpaaternuannarivara, pissarsiaqarnartarnermik ikinngutit ilagisarlugu taavalu unammiarnermi aamma ikinngutitaartortarluni. Pissarsiaqarnartorujussuuvoq angusaqarluarnartarluni. Emilia Damgaard. Aiku. Naa, immaqa aqqalaarlunga. Emilia, pilluarit. Pattaaterujussuarniarsiuk, Emilia. Tassa immaqa hurraarila. En, to, tre. Hurra! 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 Emilia, pilluaqquarput, isumalluarneqaatit, qanortut ingerlalluaritsi, ilaqutaasullu tamaavisa pilluaritsi. Tamassilu ukiortaami pilluaritsi, aammalu atorfilittartaarput maani meeraalluni timersuummi ingerlatsiuarnikoq immikkut tikilluaqquarput Tupaarnaq aamma maligassiuilluartuujuarnikuummat ukiuni meeraaffimmini timersornermi aallutaqarluni. Neriuppunga aamma nuannaartorisanut ilaasaravit. Nuannaartorineqarneri ingerlaqqikkumaartoq aamma Emilia nalunngilara nuannaartorineqalersasoq aamma maligassiuisunngussasoq. Ingerlalluarisilu. Sungiusaallammannut ingerlanialerpunga. Sungiusaallammattut innersuunneqartut timersoqatigiiffimminnut illoqarfitsinnullu assut uummateqarluarlutik tunniussaqarusuttartuupput. Aporfissanik ujartuisuunngillat, periarfissanilli nassaassarsiullaqqittuullutik. Pineqartut illoqarfitsinni pisussanik assigiinngitsunik aallartisaallaqqissuupput. Namminerlu sungiusarnermi saniatigut timersornikkut aaqqissuussani piareersarnerni aaqqissueqataajuartartuullutik. Innersuunneqartut timersoqatigiiffimmi maannakkut siulersuisuniinngikkaluarlutik taamaakkaluartoq oqilisaaqataajuarput suliani annerni. Taamaattumik siulersuisuni ulluinnarni suliat oqinnerulersittarpaat. Pineqartut suliniutinut anguniagaqarnermut pikkorissuupput. Taamaammat timersoqatigiiffiup siuariartorneranut ukiup ingerlaneranni sunniuteqartuartarsimapput. Ukioq 2020 katersuiniarfiusimanngikkaluartoq qulakkeersimavaat timersoqatigiiffimmi aningaasaqarnerup napisuunnginnissaa suliniutillu ingerlaannarnissaat. Pineqartullu kommunalbestyrelsimiit anguniakkatsinnut tassa innuttaasut aalanerulernissaannut assorujussuaq iluaqutaasutut oqaatigisariaqarpagut. Tassami pineqartut pimoorsillutik kajumissuseqarluarlutillu sulinerisigut sulinerat takuneqarsinnaavoq. Timersoqatigiiffimmi ilaasortat sungiusariartartullu malunnaatilimmik amerleriarujussuarput. Tamannalu isigalugu assorujussuaq nuannerpoq. Aammalu ukiup ingerlanerani timersoqatigiiffinnik allanik suleqateqarlutik illoqarfitsinni aalatitsinermik nuannarineqaqisumik peqataaffigilluarneqartartumillu aaqqissuussanik aasaagaluarpat ukiuugaluarpalluunniit assigiinngitsunik aaqqissueqataasarput. Aaqqissuuttagaallu illoqarfitsinni pisunik nuannernerulersitsisarput, taamaasillutik innuttaasut nuannaarlutik ataatsimoorfigisinnaasaannik pilersitsisarlutik. Angusaasalu pingaarnerit ilaattut oqaatigineqarsinnaavoq. Ukioq manna angusaat timersuummut illoqarfitsinnullu iluaqutaaqisut suliniutiginerisigut sisorartarfiup qullersualersornissaa piviusunngortippaat. Taamaasillutik ulluinnarni sulinerup kingorna illoqarfitsinni sisorarnissaq periarfissaqalersillugu taaraluarpalluunniit. Ukioq 2020-mi sungiusaallammaat tassaapput Maja Heilmann aamma Hans Lars Olsen. Uanga sungiusaasuuvunga ukununnga sukataarullugu sungiusartunut eliitinut immaqa taamatut arpassuserisinnaanerput taarsunik. Uanga sungiusaasutut aallarterlaanut ingerlavunga. Sungiusaasutut pingaartitaqarpugut tassa soorunami peqatigiiffitta SSP ilaasortaasa amerlisarnissaat, soorunalimi aamma siammasissumik tamarmik periarfissaqarnissaat, sisoraatinik aallussinikkut piginnaaneqarluareersut aammalu piginnaaneqanngitsut aatsaat aallartilersut tamaasa inuttaannut naleqquttumik pikkorissarnissaat, sisoqqarissuseq eqqarsaatigalugu. Aammalu soorlu ukua eliitimik taasartakkagut eqqarsaatigalugit nunatsinni pikkorinnerpaanut sungiusaarusuttut sungiusarnissai tapersersornissaalu. Taamalu pikkorissorusuttut aallartisartut tapersersornissai, siunnersornissai, taakkua aamma pingaartitaraagut. Meeqqallu eqqarsaatigigaanni pingaartipparput tassa nuannisarnissaq. SSP-miikkaangamik nuannisarneq, nuannaarneq, meeraqatit ataatsimoorneq taakku pingaartippagut. Maangalanniaritsi. Sungiusaallammaat. Sorry. Maja Fors, pilluakutsooq. Pilluarit. Ja, nersornaaserneqartut pilluaritsi. Tullinnguuppoq maligassiuisoq. Pineqartoq inuuvoq timikkut tarnikkullu nukittooq. Timersornermini siunertarinngilaa pitsaanerpaanissaq. Inuunerli peqqinnarnerusoq qinersimavaa. Taamaattumik ukioq naallugu timini aalatittuarpaa uniinnarumanani. Pineqartoq illoqarfitsinni pisuni assigiinngitsuni timersornikkut aaqqissuussani peqataassalluni nuannarisarivaa, pisinnaatillunilu timersoqatigiiffimmut suleqataanikkut tunniussiuaannarpoq. Tamannalu pissutigalugu timersornikkut takutitsilluartarpoq, pinngortitami nukissamik aallerfigisartakkaminik timersussalluni nuannarisarivaa. Alianartunillu misigisaqartaraluarluni timersornermik unitsitsinngisaannarpoq. Timersuumminilu sukkanerpaat akornanniittanngikkaluarluni tunniutiinnanngisaannarpoq. Inuttut qiimasuuvoq inuunerminillu nuannaarutiginnittoq. Tamatta inuinnaavugut. Qanorluunniit aamma peqqinnartigisumik inuuneqaraluaruttaluunniit nappaammik suugaluarnersumik eqqugaasinnaalluta. Pineqartoq nappaammik imaannaanngitsumik eqqugaasaraluarluni nappaatini uniffiginngisaannarlugu timersornerminik aallussisuuvoq. Napparsimanermilu nalaani aamma alianaraluaqisumik asasaminnik panimminnik annaasaqarput. Kingornalu erngutannguaminnik alianartumik nalaataqarlutik, tamarmik nappaassuarmik kræftimik pissuteqartumik. Tamakkualu saniatigut ukiuni arlalinni timersoqatigisartakkani nammineq napparsimanermi nalaani kræftimik napparsimasoq ikinngutini qanittukkut aamma annaavaa. Taamaattumik pineqartoq inuttut atugai alianaraluaqisut taakku takutippaat inuttut nammineq qanoq nukittutiginerluni. Taamaattumillu pinngortitami ilaatigut isorartuunut soorlu ilaatigut Kangerlussuarmiit Sisimiunut sisoraaserluni timersortarnermini qularnanngilaq pinngortitarsuarmut nukissaminik aallerfigisarsimassagai. Taamaattumik qanorluunniit alianartigisunit misigisaqarsimagaluarluni timersortarnerminik aallussiinnarnini pillugu tamatsinnut maligassiuisoq. Takorusukkaluarparput Piniine Berthelsen. Ujakkaartarpunga SSP Langrenimut ilaasorlunga. Nappaateqarnikuugama kræftimik taava ujakkaarlunga arpaatserlunga iluarisarakku. Nukittorsaatigisarakku assut. Sapaatip akunneri pingasut sisamariartarpara. Sila ajunngikkaangat tassa langrenngorniarsarisarpunga. Weekendillu naanerani aamma unammeqataasarlunga. Anguniagaqanngilanga, anguniaannarpara imminut unammillerlunga, timima iluarisaramiuk arpareersimagaangama. Taanna kisiat anguniarpara. Nuannequtigisarpaa inuit allat, kammalaatit ikinngutit allat ilagalugit, nuannisaqatigalugit, arpaqatigalugit, pissarsiaqarnartarami, tarnikkut timikkullu nuannertarput taamaasillugit. Aina attagarta. Qujanaq. Aap, nersorneqartussaq kingulleq ukiumi suliniuteqarluarsimasut, imaluunniit suliniuteqarluarsimasoq. Massakkullu kajumissaarneqartussaq tulleq tassaavoq ukiumi suliniuteqarluartoq, timersortartoq, imaluunniit timersoqatigiiffik, imaluunniit innuttaasoq illoqarfimmi pitsaasumik sunniuteqarsimasoq. Nersorneqartussaq tullia tassaavoq kommunalbestyrelsimi anguniakkatsinnut, tassa innuttaasut aalanerulernissaannut annertoorujussuarmik pingaarutilimmik suliaqartuusoq. Tassa ullumikkut inuunermi moderniusumi illoqarfiit nuannersuunissaannut pingaarutillit ilagaat innuttaasut ataatsimoorfigalugu sunngiffimmi allamut saaffigisinnaasatsinnik peqarnissarput. Inuusuttut inersimasullu akornanni timersoqatigiiffinni timersortartut ikiliartoraluartut qujanartumik ukiuni makkunani timersoqatigiiffinnut ilaanngikkaluarluni peqqinnartumik inuuneqalernissaq soqutigineqaleriartorpasippoq. Nersorneqartussat aaqqissuuttagaanni takusinnaavarput nunaqqaterpassuagut aamma qasujaannerulernissaannik peqqinnarnerusumillu inuuneqalernissaannut aaqqissuussisarnerat tupinnaannartumik inupparujussuarnik peqataaffigineqartartoq aamma timersornermik aallussinngitsut akornanni. Aaqqissuuttagaasalu torraqutigivaat peqataassagaanni timersuutini allanisulli teknikkikkut piginnaaneqarfiginissaa piumasaqaataanani peqataasut namminneq sukkassusertik piginnaanertillu aammalu timip oqimaassusaa aallaavigalugu timersornerup ingerlanneqartarnera. Corona pissutigalugu pissartanngorniunnerit ingerlanneqarsinnaannginneranni immaqa timersoqatigiiffiit ilaanni timersortartut pimoorussinerat apparsimagaluartoq. Ukua pineqartut tamanna uniffiginagu qujanartumik sungiusarnerit tamarluinnaasa inupparujussuarnik peqataaffigineqartuarnerat malinnaavigalugit assorujussuaq nuannerpoq. Aammalu isumalluarnarluni taakkua pissutaallutik innuttaasut timiminnik aalatitsinerulersut amerlanerulernissaat piffissami aggersumi takusalernissaat. Taassumalu saniatigut aammalu ukiup ingerlanerani timersoqatigiiffimmik allamik suleqateqarlutik illoqarfitsinni aalatitsinernik nuannarineqaqisunik peqataaffigilluarneqartartunillu aaqqissuussanik aasaagaluarpat ukiugaluarpalluunniit assigiinngitsunik aaqqissueqataasarput. Aaqqissuuttagaallu illoqarfitsinni pisunik nuannernerulersitsisarput, taamaasillutik innuttaasut nuannaarlutik ataatsimoorfigisinnaasaannik pilersitsisarlutik. Ukioq 2020 suliniuteqarluartutut nersorneqartut tassaapput Qalak 09. Qalak 09 timersoqatigiiffik, arpattartut peqatigiiffiat aallartinnikuuvoq 2009-mi. Tassa taanna siunertaralugu pilersinnikuuarput nunakkut aqqusinikkullu arpattartut peqatigiiffiat. Ukiuunerani ingerlatikkumallugu, eqqummaaritsiniarlugu tassa imaappoq, CrossFitimi taallugu minihallimi ingerlattarpoq sapaatip-akunnerani marloriarlugu. Aamma tassani kikkulluunniit tikilluaqqullugit. Timi naalaarnissaa tassani ingerlattaratsigu timittalu oqimaassusaa taakku naalagaatillugit nukkissaarneq ingerlattarparput. Anguniagaq unaavoq tassa illoqarfik eqqummaaritsiniarlugu soorlu timersornerup tungaatigut aqqusinik nunakkullu unammiuaarnerit ingerlattarpagut. Peqatigiiffiup pingaartippaa siunissaq eqqarsaatigalugu ingerlajuarnissaa aamma nalunngilarput inuusuit amerliartortut arpannermi soqutigisallit, taava siunissaq eqqarsaatigalugu GM-ertalernissaq arpannermi tamakkua siunertaallutik tassa arpattartut peqatigiiffianni Qalak 09-mi taallugu pilersinnikuuarput. Aana peqatigiiffissinni nammineq arlaannik atorumaarparsi. Aamma una tammajuitsussartaa. Diplomitaalu. Pilluakutsooritsi. Qujanaq. Pilluaritsi. Arlaatitsiussavaa. Taassuma uku hurraa. Hurraa! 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 Aap, tassa ukua nersorneqartunut tunissutigineqartut tassa Sisimiut Sportimut gavekortiupput. Taava Qalakkunnut tassa aningaasanngorlugu taakkua tunissutigissavagut, aningaasartassai sapaatip akunnerata tulliani kontorsinnut ikiumaarparput. Taava ukua eqqumiitsuliortup tassa Parsi Svendsenip sanaarivai. Nersorneqartut tamassi ilaqutaasullu pilluakutsooritsi, suli nerisassaqarlunilu imeruersaateqarami, taamaammat neriniaritsi, soorunami oqaaseqarusuttoqaruni aamma oqaaseqarusuttut tikilluaqqusaapput.